Khe bo chini sakan soba, sakan gau soba ni joto suh ADC area wo joto suh kláimo bsing yo chini ita. Chung no sorkar bai ri ha. Sorkar bai ri ye. Keha brouh akhe sorkar bai de lenden ha, public bai de lenden ha chung si ya. Akhe ong tongma zaga wo bung khe abo lenden bini clear ong ya, abo rang maisouh ya ni karon no bo ita no bung khuru ye tuinang thanng ha, gari thai broi tui isa bo tuinang thanng ha. Abo tuinang nai ha ni mung khe bo Sermuntu para ni Sumonto Reang hing ye nai ha. Bo ni khe bo ma sa khe bo tuinang thanng ha, kintu chung public bai le chung le bung bai le kuno balai tulai pho kroi. Chung muha phung lai ya, abo se bung sbo bai ong lai tong chung si ya, arphuh bo joto suh chung no ita thahpai ri yamo no bung khusa tuinang thanng bo ye chung, chini public bai pho chung gothe ya khe no chung bo ha duman brouh le ong ye ma thanng ha. Bo bephuh wo khura mi klái bo ita le? Bo khe ya tin sat tarik khamo, 22, ya 21 tarik salo bo ita no borao khusa tuinang thanng ha. Bung khusamo ni somoi yo khe chung kroi, jehetu janja ni kam, chung to huhba haba khe chánaima brouh mo ye chung janja ni kamo, saihching thanng khe bo ita khuramo chung siyang tha. Hing khe bo khunaiha ni mmung le kma? Sumonto Reang hing ya ou. Bung le para khe bo village khe bo Sermuntu para. Mpha ni mmung khe? Mpha ni mmung khe, ang pho mpha ni mmung so le clear khe sisouh ya, ang pho buzu le mai le mai ya, arphuh mmung boi no maha samai nai, bini mpha ni father names le ang si ya. Bung le kma ni baoh ye bo no khura nai nangphi mi? Bung pho si tongmo sle. Chung taoh wo aidroih yo chung bibechona khe nai ha, miya sari yo jokhon miya wo bung khurpai khe. Bo khurpaimo ni loge loge yo, chung songlaipai nai le ba keha keni siruh nai rao to, hing khe skang phuh wo ang bo kam babodo arang 1.5 lakh rang khuisimo rang no bung mai ya, ani hing ye khna ou. Abo mai ya ni karon no se ang le bo ita no le khusa la nai hing ye, bung khusa ye laphai mi hing ye, bini hoite yo khe sa chung information mai ou. Nougkha sa kholpheh ha ma. December tal bosi saichini bosi kholpheh ni ma wo bramnang sir Uday Kumar Reang Youth Tripura Federation ni Vice President ong ye, mma-mpha bura burchuh no riktung blanket bai akhe moja rao continue baoh ye tong ou, nougkha saldouhma kha bung baohmo, are baoh ye nrao joto no taoh ang video phnuh nai. Je bo blanket chini je baohmo gorib rao no para para chung thanng baoh tongmo, tini bai khe chini 6 day. Tini khe chini sadouhma kaphai ha, ro Radha Madhavpur ni bisi ni bsing yo, tini chini ro khe bo Radha Madhavpur wo khe chini Chakma takhu rao bangse majority rao tong ou, maisanai bubagra ni je nai hingmo le pah bo 19 dopha pala khe hinglai nai se ba. Abo ong tongmi sudhumatro blanket chini bru rao no maha baoh phi ya, ro pho ro Chakma chini bo এই যে আমি তোমারে এমন বেশি সাহায্য করি নি পারি বলতে, যদ্দূর পারি আমি এই যে ত্রিপুরার মদততুন, তোমারে আমি এই জার পরের দই গেলে, আমি তোমারে এই যে এক্কান এক্কান blanket দিই, এবারে মুজো এক্কান দিই, তার সাথে যদি আমার সরকারে দাও, আরো একটু বাদ করে আমি সাহায্য করিবার চেষ্টা করলাম। কিন্তু আমি এনে নিজের তরফতুন, নিজে পার্টির তরফতুন আমি এনে তোমারে সাহায্য করিতেই, সেনাতে তুমি এনে ফেনে হুজি হইও না ন। হুজি, হুজি হইও। ইয়ো। হুজি হই না ন? হুজি হই না ন? হুজি হই। হুজি হই। একটু কয়ে দাও। ত্রিপুরা মদততুন বিকপি গদে, ইনি মানে, উই জার ন খে বাত্তি, গুরিব মানজরে ইনি হাবরানি মানে দান গরাতে, গুরিব মানজরে হি বুজু। Ang pho khusi ong ha na. Are no tadi hok na. Ang pho gurib, Chakma o dia bai kole no kole bale ko. Khusi ha, khusi ang pho khusi ong ha na ko. চাকমা দিয়া, চাকমা দিয়া। চাকমা দিয়া। মুই, চাকমা দিয়া। মুই হুজি হই ওং, ইয়ানি ফেনে হাবরানি মু গুরিব মানুজ, মরা জগন দো। বাঙালে বু, বাঙালে বু। Je bo blanket chini je baohmo gorib rao no para para chung thang baoh tongmo, tini bai khe chini 6 day. Tini khe chini sadouhma kaphai ha, ro Radha Madhavpur ni bisi ni bsing yo. Tini chini ro khe bo Radha Madhavpur ro khe chini Chakma takhu rao bangse majority rao tong ou. Maisanai bubagra ni je nai hingmo le pah bo 19 dopha pala khe hinglai nai se ba. Abo ong tongmi sudhumatro blanket chini bru rao no maha baoh phi ya, ro pho ro Chakma chini bo. আমি এনে ত্রিপুরা মদততুন তোমার যদ্দূর পারি সাহায্য করতে আইতে, কাছে না তো তুমি হুজি আগো না নে? হ্যাঁ? হুজি আগো না নে, একেবারে ভাবে শোনা।